Bix túun a beele'ex ti' le k'iina'? Bejla'e' yaan k tsikbaltik u úuchben tsikbalilo'ob arux. Ku tsikbalta'al to'on ka'ach úuch tumen le nukuch wíiniko'obo', ya'ab u tsikbalil beeta'an, ya'ab u tsikbalil jóok'a'an le aruxo'. Ya'ab máaxe' yaan jump'éel bix yojlil, yaan u jeel máaxo'obe' jela'an xan u yojlilo'. U ba'alile' tuláakal u péet lu'umil Yucatane' ku xíimbalta'al tumen u tsikbalil arux. Yaan ya'ab máaxe' ki'a'ike' le aruxo' ti'al bin u kalant lu'um ku beeta'al tumen máak beetik. Yaan máaxe' ki'a'ike' chan yuum iik'. Yaan máaxe' te' úuchben kajtalilo'obo' ki'a'iko'obe' ku beetiko'ob le aruxo', ku patko'ob yéetel k'at wa ma'e' ku póolko'ob yéetel che'. Ti'al ka p'áatake' u beetiko'ob u meyaj bey juntúul kalan lu'um wa juntúul kalan naj wa juntúul kalan kool wa juntúul kalan ta'akunbil ba'alo'ob beyo'. U jaajile' ya'ab máaxo'ob ilmil le mejen paalalo'obo', le aruxo'obo' ki'ala'ale' bey mejen paalal ku máan u xíimbalo'ob. Yaan a k'áaxe' way tin kaajale', way Buctzotze', ya'ab máaxe' ku tsikbaltik le aruxo' u yilmajo'ob. Ki'a'iko'obe' ma' tu beetik k'aas ti' mix máak, ma' le u beel a beeta'ano'obi'. Leti'obe' ku beeta'alo'obe' chéen ku ts'a'abalo'ob u ja'aso'ob yóol máak, u kalanto'ob jump'éel kúuchil ti'al ma' yúuchul ookol wa ti'al ma' u yokol ts'oon yaanal máak ti' jump'éel lu'um ma' u ti'ali'. U ba'alile' ki'ala'ale' le kéen póolak wa le kéen pa'atak le aruxo'obo' ku tso'ol u nu'uk túun tumen máax beetik. Ts'o'okole' ku tséenta'al yéetel u k'i'ik'el u t'up u yaal u k'ab juntúul máak. Kéen ts'o'oke' u tséenta'ale' ku ts'a'abal u kuxtal, ku jopsa'ale' ku ts'a'abal u kuxtal. Beetik túune' ku ts'a'abal u nu'ukul u meyaj, wa ku ts'a'abal ch'ich'il tuun ti'e' ku ch'inik máaxo'ob ku yokol ti' jump'éel kúuchil ma' u ti'alo'obi' wa ti'al u ja'as yóol, wa ku ts'a'abal aak' ti'e' ku jaats' xan, wa ma'e' ku xóob, wa ma'e' ku beetik bey túun k'o'chaláankil ba'alo'obe'. U ba'alile' leti'e' ja'asaj óol bin ku beetik. Le beetik túune' le u tsikbalil le aruxo'oba' jach páaybe'en ti'al túun ka p'áatak ma' u ja'asik yóol máake', ti'al ka p'áatak ma' u taal u ch'in máak wa ti'al u jats' máak wa ti'al u xóobt máake' ku ts'a'abal xan bin u saka'il, ku ts'a'abal u yuk'lil ti'e' ku jáawal. Yaan k'iine' ich áaktuno' ku ts'a'abal, yaan k'iine' tu ti'its le koolo' wa tu ti'its le k'áaxo' wa tu ti'its jump'éel lu'ume' te' ku mu'uklo'obi', te' ku ts'a'ablo'obi' ti'al ka p'áatake' u meyajo'ob le kéen k'uchk u súutukil wa le kéen áak'abchajak ku xíimbaltiko'ob le k'áaxo' ti'al ka yilo'obe' wa mina'an mix máak ku yokol ts'oon wa ku yokol u ch'a' wa ba'ax ich naj wa te' lu'um tu'ux ts'a'aba'ano'ob kalano'. Yaan k'iin xane' ki'ala'ale' ku kalanko'ob taak'in. Yaan máaxe' ku beetik le aruxo', ku mukik u taak'in, ku p'atik u aruxil ti'al kalantik, tumen yaan u tuukulil ka'ach úuche' le kéen mu'ukuk le taak'ino' ku p'a'atal ti' paalalo'ob wa ku p'a'atal ti' wa máaxe', ku wéej tsikbalta'al ti' tu'ux yane' ku bin u páanej, ku bin u ch'a'ej, chéen wa túun yo'olal ts'a'aba'an u aruxile' ku yilik bix kéen u beetej ti'al ka p'áatake' u p'áatal yéetel le taak'in muka'ano'. Ya'ab úucha'an, ya'ab u tsikbalilo'ob way tin kaajal úucha'ane', tumen bin le ka'ach úucho' bey u beeta'al. U ba'alile' le aruxo' juntúul máak iik' u ka'aj, wa juntúul paal iik' u ka'aj, wa mejen paalal iik' u ka'ajo'ob ku ts'a'abalo'ob kalan. U jaajile' ma' leti'e k'at ku póola'alo' wa k'at ku pa'atalo', wa leti'e che' ku póola'alo', ma' leti'e ku líik'ilo'. U yiik'al ku suut paalil, ku suut máakil. Ku ch'a'ik u yóol máak, ku ch'a'ik u yóol wíinik ti'al ka páatake' u líik'il te' meyajo'. Le che' wa le k'at tu'ux beeta'ano', lelo' chéen u sóol. U jaajile' u bak'elo' ma' tu péek, wa le u nu'ukulil ba'ax beeta'anilo', je'el bix le che' wa le k'ato', lelo' ma' tu péek. Ba'ax ku yúuchule' ku suut iik'ile', ku ch'a'ik u wíinklil mejen paalale', ku káajal u xíimbal. Ya'ab túun u tsikbalilo'ob yaan le aruxa', le o'olale' tene' kin ch'a'ajo'oltik túun u tsikbalile' ti'al ka páatake' in beetik junp'éel chan iik'il t'aan tu'ux kin tsikbaltik bix in wojlil, bix tsikbalta'anil ten, bix e t'aano'ob ku beeta'al tu ba'pach le aruxo'obo'. Le túune' in k'áat in xokte'ex bejla' ti' le k'iina', tumen le úuchben tsikbalo'oba' in wa'alike' páaybe'en u beeta'al, páaybe'en u xíimbal ichilo'on, páaybe'en u p'áatal ti' paalal. Tumen ya'ab máaxe' ku tuklike' le aruxo' u yaal k'aasilba'al. Ya'ab máaxe' ku tuklike' le aruxo' u máakil pulya'aj wa u yach pulya'aj. Ma'atech, le ba'ax ku beetike' le maaya yéetel yuum iik'o', mix junp'éel ba'al k'aas ku beetiko'ob yo'olal. Le ba'ax k'aas ku beeta'al yaan k'iino' ma' maaya u chuuni', ma' maaya u káajbalili', ma' ich u kaajil maaya káaj le k'aak'as ba'alo'ob je'elo'. To'on túune' ich maaya kaaje' ba'ax k beetike' k meyaj yéetel yuum iik', k tsikbal yéetel yuum iik' ti'al ka páatake' k mu'uk'a'ankúunsik le kuxtalilo', le ki'imak óolalilo' yéetel le toj óolalilo'. Leti' u meyaj xan e aruxo', u kalan, leti' u meyaj xan e aruxo', u ts'áaik u tuukul máak yéetel u beetik ba'alo'ob k'a'ana'an ti' u kuxtal máak tu kajtalil yéetel toj óolalil. Leti' túun e xook kéen in beet ti' le k'iina' ti'al ka chan wu'uye'ex. Bey u bina': Arux, éek'same'en yóok'ol kaab, táan u káajal a xíimbaltik a beel. Tu chi' pu'ujuy ka xóob, tu tsaj máas ka k'aay, tu jojopaankil xkóokay ka julik a beel. Yuumtsilo'ob patmil a wíinklil, k'at u bak'el a wíinklil, tuunich u muuk' a wóol. Che' u báat a k'abo'ob ti'al ma' yokla'al a ta'akumbil. Tene' taak in xíimbaltikech ta najil, e'es ten u beel u yáaktunil a kuxtal. Bisen tu jobnel Xibalba tu'ux ku kupaankil yuum áak'ab, tu'ux ku juul u k'áak'il a wich. Arux, kalant k lu'umil tumen a lu'umil. Ko'oten a níich' ka'ap'éel waaj t-éetel. Ko'oten k k'iimbes yóok'ol kaabil tu'ux ku wayak' u paax síit', ti'al a wóok'ostik u ki'imak k óol, p'áaten t-éetel.